Ngbonga 7 ti lakui alingbi, e bara ala kue so apusu na ndembe so gbengbe na tere ti limo ti ala kunga na ti baa kota sango ti e ti lakui so na yanga ti kodro na dalimo ti Beafrika. E tene na ala nzoni gango na ya ti asango ni tongaso. E yeke hon na akota li ti asango na molongo ni oko na oko. Nguru-gbia ti Beafrika maboko na maboko na bongbi bendo gi so abaa tënë ti maingo so nduru iri ni ayeke PNUD azi laso na ndapele so kapa ti mungo maboko na amaseka so wungo ti ala ayeke 15 so si ala yeke sara nzene nzene ti maboko si asoro ala na lege ti pialo so na yanga ti muzu angele atene Youth Connect Centrafrique. Si na ngoi ni fade bongbi bendo gi ayeke mu na ala mbeni koforo so wungo ni asi 5000 so ayeke nginza so ayeke tambula na kodro ti Amerika titene amu pasa na ala titene ala mai na pialo so si ala sara tënë ti maingo ti konomi ti Beafrika. Na sango ti awanguru, ala so ayeke abamara ti Bas-Oubangui ti U18 so ayeke ti ndembo ti nzangi amu lapara na ndapre so titene ala gue na mbege ti sese ti Abidjan ti duti na ya ti kota kapa ti fani 18 ti Afro Basketball ti amaseka wali. Baa ma li ti asango ni kue la fadeso. E yeke kiri titene asa ya na molongo ni oko na oko. Ti fani use ni e bara ala, e tene e yeke na ngia ti yamba ala na ya ti akota sango ti e ti lakui so na yanga ti kodro. E yeke zi yanga ti asango so na mbege ti sese ti Malabo, Malabo so ayeke likodro poroso ti Guinée Équatoriale, ti fa na ala so mbeni kota tingbingo tere so abongbi ala so ayeke na ya ti gala mosoro ti awatokua ti alezo ti CEMAC, ala so ayeke bembe ndo na ndo tënë ti aCour des comptes nga na kundu so ayeke na ya ti gala mosoro ti Afrika azi yanga ni biri na mbege ti Malabo, so ndani ayeke titene amu pasa na ala kue so ayeke na ya ti abongbi ota so titene ala toka pu na kate ti ala titene ala baa na lege wa si alingbi titene amu ama na nduzu tënë ti nginza nga na mama nginza ti gala mosoro ti Afrika. Fade e yeke zi lege na Paul Marengo Pana ti mu na e sango daa. Mbrimbri konde na ya kode so ayeke polele ayeke mama tënë so ayeke na ngoi so na ndö meza ti bongbi lingo so atingbi ngbene ye biri badalezo ti gala mosoro ti agbakodro ti Beafrika, ndokua ti konde na ndokua kundu ti gala mosoro ni na Malabo. Malabo so ayeke likodro poroso ti kodro sese ti Guinée Équatoriale. Futa so ala yeke gi ayeke gi oko: kpingbango kode ti bembengo ndo na ndö mama nginza ti gala mosoro na lege ti sekiango kua ti ndokua ti konde. Na zingo yanga ti akua ni, mokonzi ti ndokua ti badalezo ti gala mosoro ti gbakodro ti Beafrika, pakara Fernand Sabai, afa nda ti bongbi lingo so na kua so si badalezo so si lo yeke na li ni, ndokua konde nga na ndokua kundu ti gala mosoro ni alingbi titene asara titene ndo adu polele na ndö mosoro ti gala mosoro ni veni. Ti mokonzi ti ndokua ti konde ti gala mosoro, pakara David Oseke, lo fa ti lo so ayeke nzoni biani akua ni adu polele titene awagbakodro ti Beafrika ahinga tere ti ala mbrimbri na ya kua so si gala mosoro ayeke sara. Koti mokonzi ti kundu ti gala mosoro ti gbakodro ti Beafrika, pakara Charles Asamba Ondogo, afa ti lo so akua na akode ti bembengo ndo so biani angba na peko mingi. Ayeke nzoni ngoi so amu lege na ani titene akode kua ni mbrimbri nga na taa tënë na ya kua so ala yeke sara alingbi titene aduti polele na ndö londo ti kua ni veni. E dabe ti ala so akua so kue ayeke ko nda ni na lango 5 ti nze so e yeke daa si ayeke mu lege titene ala su afini tondo so si alingbi titene akpingba kode ti bembengo ndo na ndö konde ndali ti maingo ti gala mosoro ti gbakodro ti Beafrika. E kiri na singila mingi, Paul Marengo Pana. E londo na mbege ti Malabo ti so kpe ti kiri na gbata ti Bangui ti fa na ala gbenegbia so abaa tënë ti dengo buze na kodro ti Beafrika azi laso na ndapelele so mbeni kapa ti mandango ye na mbege ti ala so ayeke amuzu voko so ayeke sara kusala mbrimbri na ndö tënë ti ye so na muzu franzi atene Brigade Mobile de Contrôle, ala so ayeke sara kusala ti bembe ndo na ndö tënë ti angere ti akusala so abaa tënë ti dengo buze. Si lo mu nga oko ngoi so ti sara mbeni tambula ti kusala na mbege ti ndo ti sarango mapa so atene Bon Samaritain, nga lo si na mbeni ndo so ayeke baa tënë ti sarango ngu titene amolenge ti kodro nyon so atene Ozila. E yeke zi lege na Flavien Agobisi ti mu na e sango daa lege ti limo ti Rolet Mandekouzou. Wungo ti ala kue ahon 150 tongaso so ayeke ala so ayeke sara kusala na ndokua so ayeke baa tënë ti dengo buze na kodro sese ti Beafrika si ako kapa tënë ti lango use na ya ti mbeni kapa ti mandango ye. Ndani ayeke ti mu na ala angangu na akode kue titene ala gue na ndö ti ando kue so si ayeke ka kungba daa ti bembe ndo na ndö ti angere na akungba so si ayeke ka na awabeafrika. Mandango ye so fade ayeke mu lege na awakode kua so ti hinga lege wa si ala lingbi ti tambula na ando kue ti sara kusala ti ala yamba laa ti kanga lege na aye ti minimini so si awadengo buze ayeke sara na Beafrika. Mbi su mbeni mbeti so ayeke mbeni kete mbela so e za na sese mbeni fini kundu so kua ti lo ayeke titene lo bembe ndo ti baa ndo ti agara ti e na andokua so si ayeke ka ye daa, ngere ti akungba. Baba mingi akungba so ayeke ka ni so, mo li ya magasin so ngere ni ayeke nde. Mo gue na mbeni ge, ngere ni akiri ague na uzu mingi. Bon, mo hinga li ti mo na ni ape. Or angere ti akobe so ayeke te mingi ni, na ndokua ti mbi e fa ngere ni awe. Ato aka gi na ngere ni so. Me mawa ni ayeke so ngere ni ayeke gue na uzu. Me ayeke gue na legeni pepe. Asara si a-ita ti e so ngangu ayeke ape so ala yeke dema. Ala dema mingi si e ti kanga lege na mara ti asioni akode so. Ambeni ayeke ga na akungba awe na wendengo ni, ala za na ambeni ando si ayeke mu ni fadeso aza na lege ti gara, akanga lege titene Leta nga awara koforo. Aye so kue asara si aga na kpale na kodro ti e. Baa ndani so si e yeke fa ye na amolenge ti e so, ala so asara kua gbe ti mbi, ti ala wara ngangu titene ala yeke tambula na ndo kue ti baa lege so si ayeke ka kungba ni na lege ni, si mbi so ayeke kanga lege na asioni akode so. Gbenyogbia so abaa tënë ti dengo buze na Beafrika, pakara Maxime Balalou, asara mbeni tambula ti kusala na ndo so ayeke lekere mapa wala boulangerie Le Bon Samaritain so ayeke na mbage ti Gobongo. Nga lege oko lo sara mbeni tambula ti kusala na mbeni ndokua so a iri ni Ozila so ayeke na ya ti gbabaka use ti Bangui. Mbi si fa na mbage ti ndokua so ala sara mapa so atene boulangerie Bon Samaritain. Mbi baa so biani kua ni ayeke ngangu. Ala sara kua mingi. Mawa ni ayeke so ndo ni akono mingi ape. Si si na ndo so ti ngu so ala sara ngu ti nyon so atene Ozila. Mbi baa ndo ni, mawa ni ayeke so ala yeke na mbeni ndokua so si ala lingbi titene ala bembe ndo ti baa ngu so ala sara so. Aye so ayeke na legeni. E sara ye so ayeke ga so na ya ni tene ngu ni asigi si amu zo nyon so, ye so kue na legeni. Ni lo so mbi hunda titene ti sara ala ga na ndokua ti mbi kâ ti hunda ala na mbeti ti kâ ni ape. Kua so ayeke kpale mingi tënë ti kodro ti e. Kapa ti mandango ye so ayeke mu lege na awabeafrika so ayeke sara kusala na ndokua ti dengo buze ti sara kusala ti ala nzoni tënë ti nzoni duti nga na seni ti awabeafrika kue. C'est bon, tenez. Tongaso fade e tene na li ti asango ti e ge awe, kapa so abaa tënë ti mungo maboko na amolenge ti kodro so wungo ti ala ayeke 15 so ayeke sara kusala ti dengo buze so asoro ala lege ti pialo so a iri ni atene Youth Connect Centrafrique azi yanga laso poli na ndapre so na mbage ti tengo nga na nyongo dede ngu so ayeke Ledger Plaza na gbata ti Bangui na ngoi ti mbeni matanga so abungbi ala so ayeke amozu voko nga ala so ayeke awamungo maboko na lege ti koforo nga na ala so ayeke bembe ndo na ndö tënë ti akusala so. E fa ala yeke gbenyogbia so abaa tënë ti akete ti andokua dengo buze so ayeke Hippolyte Ngate si aduti fade na li ti matanga so. Clotilde Andibert tënë ti asango. Ayeke na lege ti mungo maboko ti ndokua ti bendo ti gigi so abaa tënë ti maingo so nduru iri ni ayeke PNUD maboko na maboko na kundu so abaa tënë ti mungo maboko na ala so si ayeke sara akete adengo buze nga na anzene nzene ye ti maboko wala artisanal. Ayeke mbeni kamba ti kusala so aluti na ndö bango ndo ti mungo maboko na amaseka so ayeke na abango ndo nga na apialo tënë ti maingo na lege ti sarango anzene nzene akusala. Nda ti pialo so ayeke titene amu maboko na ala na lege ti agbakuru ti kusala, na lege ti akode ti kusala, na lege ti bango ndo na ndö ti ala si ala lingbi titene agbion gbungo li ti ala so aga ndo kusala so alingbi titene amu azo na ndo kusala. Lege oko tongana lo so lo ga na iri ti ndokua ti bendo ti gigi, lo kiri tënë na lege so si lo fa bango ndo ti ndokua so lo yeke na li ni, tënë ti mungo maboko na amaseka, tënë ti maingo ti amaseka nga na tënë ti maingo ti konomi. Na ya ti mungo tënë ti lo, Norbert Punaba so lo yeke watokua na ndokua ti gbengo so si abaa tënë ti kusala ti awanguru, lo fa nzoni so pialo so ayeke ga na ni na ya ti seduti ti amaseka nga na ala so si ayeda titene amu maboko na kodro ti Beafrika na lege ti sarango anzene nzene adengo buze. Pialo so ayeke nzoni mingi so amu ngangu na amaseka so titene ala ma na lege ti bango ndo ti ala nga na lege ti agbungo li so ala za na sese tënë ti anzene nzene kusala na kodro ti Beafrika. Na pialo so ayeke mai akete andokua so si ala za na lege ti mungo maboko ti awamungo maboko so si alingbi ti mu lege na ala ti kono andokua ti ala si nga ala lingbi titene azi andokua so si alingbi ti baa gigi aninga. Lege oko tongana gbenyogbia so abaa tënë ti akete andokua dengo buze akiri na tënë. Bango ndo so abaa gigi na gbe ti ministère ti jeunesse et sport so si ala yeke mu maboko na amaseka si aza na gigi ndokua ti Connect so laa so si à travers ni asoro amaseka 15 so ala yeke na apialo nde nde titene ala fa na gigi pialo so ala za na sese titene ala mu maboko na konomi ti kodro. Ni laa a-ita ti e ti PNUD ayeda titene ala wara koforo so. Mais kozo si ala commencer dengo buze ti ala ni, il faut que amanda na ala kode ti kua ni ayeke mu maboko na mosoro ni tongana nyen. Donc ayeke ye so si na gbe ti ndokua ti ministère ti petite et moyenne entreprise so si e yeke na kota ndokua so ayeke manda kua na amaseka ni ayeke CAPMEA. Laso e bongbi yanga ti e oko na ministère ti jeunesse na PNUD titene e lancer tongo nda ti mandango ye so titene kekereke tongana koforo so ayeke na maboko ti ala awe, koforo ni aga ti sara kua titene akiri na ye ti poko ni si le ti zo kue abaa. Ngurugbia aye titene kekereke a-ita so si ayeke a-PNUD wala atanga ti ala so ayeke mu koforo na leta ti sara na kua ngba ti maingo ti kodro. Il faut que kekereke ala baa ye ni, tere ti ala nzere titene ti poko ala mu encore gbani ahon. Pialo Youth Connect Centrafrique alondo ti fa bibe ti lo tënë ti mungo maboko na amaseka ti kono konomi ti kodro ti Beafrika. Na lege so si azi yanga ni polele na bikua ota so na mbege ti datengo kobe Ledger Plaza. Ni sango ni ayeke ti so gbenegbia wango so ayeke baa tënë ti akusala ti kodro na eyango ti gbia so ayeke Pascal Bida Koyagbele azuku li ti lo biri na mbege ti kota dakaka na ndo sende ti Pakara Lucas Samuel so lo yeke mbege ti kodro ti sese ti Suisse la tambula ti kusala na kodro ti Beafrika. Nga na ekan ti lo so ayeke Junior Daouda so si ala use kue awara kua na mbege ti Imoro so ayeke na lege ti Damara na peko ti so si ambeni ala so ayeke aturugu tumba na maboko ti ala si asara ye ti kpale na tere ti ala si na pekoni ala wara kua. Nga lo mu oko ngoi so ti gue na mbege ti ndo so ayeke mu wâ na lege ti ngangu ti la so ayeke ti Sakai 2 wala champ solaire ti bemendo tënë ti akusala so ayeke tambula na mbege ni ka. E yeke zi lege na Fabiola Tampon ti pasura ni sango la ndo ni. Na ya ti kozo kapa ti lango ni, gbenegbia Pascal Bida ague da ti baa tënë ti pumba ti wakua Lucas Samuel so ayeke mbeni zo ti likodro ti Suisse nga na lo so lo yeke mu maboko na lo so afâ ala na lango 1 ti nze ti kuku. Zukungo li ni atambula na kota da nganga ti Bangui. Asioni azo aga ti fâ ita ti e ni so. Kota kpimango, molenge ti kodro, kota turugu. Ala fâ lo. Me lo kue lo fâ ambeni. Lo sara kua ti lo ti turugu, lo sara kua ti lo ti koli, lo sara kua ti lo ti patriote, ti zo so si aye kodro ti lo. Ti zo so si lo bata lo so, iri lo Lucas, lo zo ti Suisse. Lo ga ge fade titene lo sara kua titene e hinga amosoro so e na gbe ti sese ti e ni so. Ni laa si asioni azo tongana Noureddine Adam, tongana Karim Meckassoua, na ambeni azo, na ambeni azo ge na Bangui, ambeni awaporo so, ala laa na peko ti ye ni so. Me asioni azo so si asara sioni na ala, président amu yanga titene agbu ala, ala kpe kpengo. E ga nduru ti gbu ala gbungo. Nzapa abata ala. Anzoni azo laa fade, faso ala duti na tere ti Nzapa, Nzapa abata ala. Amu na ala singila. Si na peko ti zukungo li ni, gbenegbia ato nda ni ti gue na champ solaire ti Sakai 2, ndo ti wâ ti dada ti baa peko ti akpengba kusala so asara na ndo ni kâ. Ye ti fa na ala so, yongo ti awâ ti dada so ayeke 300 so si asi 200 ti mégawatt. Vraiment, bê ti mbi anzere so si laso mbi si mbi baa que apartenaire ti e asara mbeni ngangu kua ge, kua ni ahunzi awe. Kua ni ahunzi awe, donc laso il faut atokua courant na ya ti réseau. Donc il faut que asara kua na ndö ni yeke yeke. Asara mbeni akete test titene ala baa est-ce que courant ni nzoni, est-ce que atokua ni na ya ti mbeni nzoni lege, na ya ti mbeni nzoni kode. Donc ala ga ge titene ahunzi kua ni so, mais kua ni ahunzi awe. Apanneau ni ayeke daa, ala baa ni, ala wara ni ape baa apanneau ni so. Donc ala hunzi kua ti ala, faso il faut atokua courant. Azo ti 5 Kilos, je pense il y a 3 jours, ala wara courant de 6 heures jusqu'à 18 heures. So mbeni test laa. Donc ala baa gi kete ndo ni so atokua courant na 5 Kilos. Mais ala baa konongo ti ndo ni so. Donc président asara mbeni ngangu kua. Mbeni ngangu kua. Lo tene fade na temps ti campagne que non, lo sara tout titene lo mu courant na acentrafricain ni kue. Donc ni laa ge so. Kua ague ti lo guengo. E za encore mbeni fini pialo aduti na ande daa titene e za mbeni akota kapa ni so si akono ande ahon kapa ni so. Mais déjà président ahunda awe titene a za mbeni akapa to so na ya ti ambeni avaka ti Bambari, ti Birao, ti Bangassou. Donc vraiment pialo ni akono, akono mingi. Et président déjà lo hunda titene a za gba ti akapa to so na ndö ti akete akodro ni kue. Na sango ti awanguru titene e kanga yanga ti asango so, abamara ti Bas-Oubangui ti kete kate ti mbege ti amaseka wali wala U18 ti ndembo ti maboko amu lapara na ndapele so ti gue na mbege ti sese ti Abidjan so ayeke likodro poro so ti Côte d'Ivoire tene ala duti na ya ti kota kapa ti fani 18 ti Afro Basketball so si ayeke duti ande na mbege ni. E yeke zi lege na Virginie Balezo ti mu na e sango na ndö ni. Amaseka wali ti kango ndembo ti nzangi so ala yeke kue 13 so ngu ti ala ayeke na ngu 18. Ala gue na sese ti Cameroun si ala sara ye so a iri ni atene test ti IRM ti baa si ala yeke na ngu 18 biani. Ala mu lapara na ndapele so na aéroport Bangui M'Poko titene ala gue na kodro ti Côte d'Ivoire so ala gue ti taa ndembo ti nzangi. Amaseka so ala yeke gue titene ala taa ndembo, a iri ala atene astaff technique so si ala yeke bembe ndo na ndö ti ndembo ti amaseka so, ala si déjà na kodro ti Côte d'Ivoire na Abidjan. Nga na mbage ambeni maseka use so alondo na sese ti Franzi so ayeke taa ndembo, ala yeke duti ande na popo ti amba ti ala so ague ti taa ndembo ti nzangi so. E ti fa nga na ala so amaseka so awara lege titene ala quitté Be Afrika ti gue na sese ti Côte d'Ivoire grâce na ngangu so gouvernement asara si amu na ala koforo si ala lekere tere ti ala nga na fédération so ayeke baa ndo na ndö ti ndembo ti nzangi. Na ya ti groupe ti Be Afrika lo yeke taa ndembo ande na azo ti sese ti Côte d'Ivoire nga na ala ti Ouganda nga na ala ti Kenya. Na popo ti azo so kue a-équipe 11 so ague ti taa ndembo so, République centrafricaine ayeke nga na popo ni so lo yeke sara ngangu ande titene lo taa ndembo so jusqu'à si lo so benda titene lo ga na e anzoni résultat. E baa ayeke gi na ndö ti asango ti awanguru so si akota asango ti e ti lakui so na yanga ti kodro ako nda ni. Kiri singila mingi na aita kue so ala tiko ti baa oko na oko akota asango so. Ye oko, ala hon yango ape, akusala angba lakue ti atambula dal moti Be Afrika. E sambela tene lakui so ayapu na ala, me e oko e ke wara tere na ngbonga 8 ti vuru sango so yanga ti munzu Franzi. Ala ngba nzoni.